ဝွေꩻနဝ်ꩻ 88 ခိန်ႏနဝ်ꩻ ကပျ ခမ်းထီရုံႏရင်ႏခိန်ႏ ကအွောန်နေနဝ်ꩻ ဆန္ဒ ကိစ္စာနဝ်ꩻ၊ နေဆန်းစီ ခွိုꩻသွပ်တသာႏ ဗွိုန်နဝ်ꩻ ထန်ႏဒျာႏ ပအမဖ အွောန်ငါႏလဲဉ်း မလွေꩻလဲဉ်း စနဝ်ꩻ စတဲ့ ယူႏခါနဝ်ꩻဖြာꩻ ထိုင်ခရံာ်နေနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ လိပ်လၢယို ငေးရီႏအစွိုꩻ။ စနဝ်ꩻတဲ့ နဝ်ꩻခိန်ႏ ကထူႏတာႏဝွန်ႏဒါႏ လိပ်လၢယို ငေးရီႏအစွိုꩻနဝ်ꩻ ပုဂ္ဂိုလ်စံးမုံးစံးဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ နေဆန်းစီ သေထွာမဉ်ꩻလာတဲ့ ခရံာ်နေဖေႏ ပါꩻမုဲင်ꩻဖြာꩻ။ ဆန္ဒပြပွဲနဝ်ꩻ လိုꩻများကစီတဲ့ ပအမဖ အွောန်တမွေးတဝ်း၊ ပအမဖ ပေါ်တရင် အတန်းနဝ်ꩻ ကအွောန်ခါနဝ်ꩻ လိပ်လၢယို ငေးရီႏအစွိုꩻ ဗဟိုလမွေးတဝ်းကွဲနဝ်ꩻ၊ ဝေင်ꩻတောင်ႏကီꩻနေလီၤ၊ ဝေင်ꩻတောင်ႏကီꩻ လိပ်လၢယို ငေးရီႏအစွိုꩻအနီအွောန် ကွဲးတဲ့ဒီး လိပ်လၢယို ငေးရီႏအစွိုꩻ ဒဲယဲက်နီအွောန်တဝ်း ကွဲးနဝ်ꩻ တနီꩻခါနဝ်ꩻ ငါဒီးမင်း အပြောင်းလုဲင်ꩻမင်းထွာနဝ်ꩻ လိပ်လၢယို ငေးရီႏအစွိုꩻအလောင်းနီနဝ်ꩻ ဝံတထံတခင်းဒၣ်နီယူပါနီနဝ်ꩻ ကွဲးဒီး အတုမွေးနဝ်ꩻတဲ့ လိပ်လၢယို ငေးရီႏအစွိုꩻ ပုဂ္ဂိုလ်အထျꩻထောင်မုန်းအွောန်မာꩻဒဲနီနီ၊ ဒီးနီဖန်ယင်း ဒီမိုကရေစီမုၼ်ဗာရီအစွိုꩻ၊ ဝေင်ꩻတောင်ႏကီꩻ ဒီမိုကရေစီမုၼ်ဗာရီ ပုဂ္ဂိုလ်စ့ခုအစွိုꩻ ဖန်ယင်းတဝ်း ရဲဆူလဒျာႏ ဆန္ဒပြပွဲတဝ်း။ နဝ်ꩻကဒီး ဥက္ကဋ္ဌနဝ်ꩻတဲ့ နေဆန်းစီ လိပ်လၢယို ငေးရီႏအစွိုꩻ တောင်ႏကီꩻ ဥက္ကဋ္ဌ ဝွေꩻတၢ် ဦးကျော်သိန်းဒဲနီနီ၊ ဒီမိုကရေစီမုၼ်ဗာရီအစွိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻဥက္ကဋ္ဌ၊ လိပ်လၢယို ငေးရီႏအစွိုꩻတဲ့ ဝွေꩻဥက္ကဋ္ဌနီနီ။ အနဝ်ꩻဒီး အကူရီနဝ်ꩻတဲ့ ထွာဒျာႏ နေဆန်းစီ လိပ်လၢယို ငေးရီႏအစွိုꩻ အကူရီ ဦးခွန်ဘမောင်၊ နဝ်ꩻက ဝွေꩻမာꩻ အမ ကုန်းလမ်းပို့ဆောင်ရေးက ဝွေꩻနဝ်ꩻ တဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ ဝန်ထမ်း၊ တဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ မာꩻ ဆန်းစီ ဆရာဝန်တမံၤ။ ဒီမိုကရေစီမုၼ်ဗာရီအစွိုꩻကိုနဝ်ꩻ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ထွာအကူရီ၊ လိပ်လၢယို ငေးရီႏအစွိုꩻကိုတဲ့ အကူရီနီနီ။ ဒီး ပပှၤဦးကျော်ဆန်း စံးတဲ့ နညိုနဝ်ꩻတဲ့ ထွာအစွိုꩻနုနဝ်ꩻတဲ့နဝ်ꩻ မ့ၢ်ဒီးဗာ အထျꩻအထောင်ပုဂ္ဂိုလ်နဝ်ꩻ ဦးကျော်သိန်း နံပါတ် 1 ဥက္ကဋ္ဌ၊ နံပါတ် 2 နဝ်ꩻ ဦးခွန်ဘမောင် အကူရီစဲနဝ်ꩻ ဒီမိုကရေစီမုၼ်ဗာရီ ပုဂ္ဂိုလ် စ့ခုအစွိုꩻအနီနီ ဆန္ဒပြအစွိုꩻအနီနီ အမဖ လဝ်ꩻကွဲးပါတယ်။ နဝ်ꩻဒီးမ့ၢ် ရီထဲညံတဗာႏနဝ်ꩻ နဟောနဝ်ꩻတဲ့ ဖြာꩻခရံာ်နေလဲဉ်းစဲနဝ်ꩻ နဝ်ꩻဒီး ကပျဒါႏဆန္ဒ နေဆန်းစီ 88 ခိန်ႏနဝ်ꩻ နေဆန်းစီ ယခါကထွာဒါႏ ပုဂ္ဂိုလ်စ့ခုအစွိုꩻကို PNO နဝ်ꩻ အဝ်ႏလဲဉ်းစဲ ဝေင်ꩻကိုနေ အဝ်ႏလဲဉ်း တခရာႏကိုနေ ကျုကရၢနဝ်ꩻတဲ့ ခရံာ်နေဖဲဖဲ နေဆန်းစီ မာꩻ PNO အစွိုꩻနဝ်ꩻ သုန်သု တရ့ၣ်ကူရံ ကူဆံပိုင်တဗာႏနေ မ့ၢ်မး လီလါပဲင် ဧပြီလမး ကွဲးနုာ်လီၤ သရာႏဝါငို သမိုင်းတက ဥပဒေခွင်ကိုယ်တိုင်နဝ်ꩻ ဒီး နေဆန်းစီ ကမာꩻဒါႏ ဆန္ဒပြပွဲ 1989 ခါနဝ်ꩻ PNO စွိုꩻ အဝ်ႏဒါႏက တခရာႏကိုတဲ့နဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးတလထူႏတရၢၣ် နားလည်မှု တော်လှန်ရေး ဝွေꩻသီးတပါတရၢၣ် ကွဲးတိုင်ဒီး ယနာ်ထီၣ်နဝ်ꩻ အဗာႏဒီး ဒီးဗာႏ မ့ၢ်ဟီဒီး နေဆန်းစီ ဒါတစိကံသား အဝ်ႏဝေင်ꩻကို လူထုတဲ့ ကပါဝါ မွေးတဲ့ဝါ အောင်မြင်လို့နဝ်ꩻ၊ ဟိုနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ကချာပဲနဝ်ꩻ ငန်းကမ်းမနီနဝ်ꩻ PNO စွိုꩻ ဖေႏဒဲ။ နဝ်ꩻခါက စနဝ်ꩻ နဝ်ꩻ အဗာႏကဆန်ဒီး PNO စွိုꩻနဝ်ꩻ ဆန်းစီ နဝ်ꩻခါနဲ နဝ်ꩻခါနဝ်ꩻဆဲနဝ်ꩻ ဝေင်ꩻကို ဆန်းစီ ရဲဆူမူဝဲနဝ်ꩻ အထူးသဖြင့်နဝ်ꩻ ဒီး မ့ၢ် ဆန္ဒပြပွဲတၢ် ဆန်းတၢင်က နဝ်ꩻမ ဝွေꩻသီးအံၤနဝ်ꩻ တနံၤသးတၢ် အိုကချာသး ဆုံးဖြတ်ဖေႏကိုယ်ဒီး နဝ်ꩻမ အထီၣ်ဖေႏပါဒီး နဝ်ꩻမ ဆန်းစီ ပွဲတရံးလၢ တတီၢ်ယူၤ အစၢၣ်လၢမဲရူနေတဲ့နဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးအံၤ စုန့ၣ်မ့ၢ်ဒီး စဖီတလးရူမ်တၢ်နဝ်ꩻ တဲ့တဲ့ အလၢ မာꩻန့ၢ်အံၤတလးတၢ် တဲ့တဲ့ ဆ့တမး ဝွေꩻသီးပဲနဝ်ꩻ တဲ့တဲ့ အတဒိၣ်မ့ၢ်နေ ဆန်းစီ တမ့ၢ် အန္တရာယ်ဖေႏနေ ဆန်းစီ မာꩻတဲ့ တူၢ်ဘူးတဲ့ လွတ်လွတ်လပ်လပ် စာတခန်းခန်း ထမ်းပါပြီကို တ အါရဲမး အတလးဘူးတၢ်နဝ်ꩻ ဆန်းမဲရူညါ ဆန်း PNO ကဏ္ဍနဝ်ꩻ ဆန်း အသိအမှတ်ပြု ဆန်းမဲရူညါ အဖြာꩻအခက်နဝ်ꩻ တဲ့တဲ့ ဆန်းမဲဒီးစီၤပၤတဲ့နေ။